Yer wane ganda di ga hima ka dam septambur handu wo jirbi 8 ka sawa nda aljuma han, a hima ka dam ga wane ɲaali ber ka sawa nda baaliki caw wane jaari alhormante aduɲɲa huu kanje taacidi kul ra. A na hun bara yer wane kokoy huu borodiyo do here ka saŋa nda Kolonel Assimi Goïta nda Choguel Kokalla Maïga, ngiye wane anniyadi ka ci ka dam yer wane ciini wooyo ka koy ciini 13 alhabar ra, ka dam ngi yer wane goydiyo ra wala yer wo hin ka goy nda gi yer goydiyo ra, wala yer wo hin ka caw nda gi ka faham nda gi wala yer ganda do hin ka fer. Woodi wane alhukumdi ra, yer nda baaliki caw huudi jine borodi ka se ni har Sylla Fatoumata Hama Cissé, yer nda ga dam ciini barbari wala jaari cere-cerente wo ka se ni har septambur handu jirbi 8 wala a ci maa. Kolonel Assimi Goïta ka ci yer wane perezidaŋ bero nda nga wane gofornoma din nda yer wane CNT boro bero yo, i kul ga dam anniya ka har ka nda Yerkoy yadda jiiro yer wane konstitusiyoŋ di ka yer wane kaddasu bero ka a promulgendi, i guna ra ka har ka yer wane ciini 13di ka go Mali ra, ciini ka a ci yer wane langue officielle, ka ciini ka yer wo hima ka goy nda ga, yer wo hima ka caw a ra, yer wo hima ka waasu nda ga. Woodi yer wane ministère de l'Éducation, yer ci direksiyoŋ ka goro nda mise ka na yer wane ciino yo hin ka boori, i hin ka goro ka boori, yer wo hin ka caw i ra, yer wo hin ka goy nda gi. Ma nga ci lalindediyo ka na i dam ka sawa nda aljuma jaari wo handi? Yer mo har ka nda Yerkoy yadda handu wo, septambur handu wo ka ra yer go, nga jirbi 8 a sawa nda aljuma, yer wo koy, yer nda yer wane premier ministre ka ci Choguel Kokalla Maïga, nda Yerkoy yadda, nda yer wane ministir bero Amadou Sy Savané, guvernoma borodiyo kul i taka CICB, yer wo dam lancement, yer wo cerbu ka yer wane ciino yo yer ma taasi ka boorindi gi, yer ma taasi ka sambu gi, yer ma taasi ka caw i ra, yer ma taasi ka goy nda gi. Nda Yerkoy yadda woodi goydi go ta damndi. Ma nga ti ciinidiyo ka na war wo hima ka har Mali ijediyo se, wo yer wane ciini 13 wo wane hirawntedi yer wane goydiyo ra, ciinidi ka go war do ka har Mali ijediyo se? Hayadi ka ay har Mali kul se, nti Mali foo, Mali, aduɲɲa wo kul, yer ma naanay yer ciinidi, yer ma baa ga, yer ma fooma nda ga, yer ma goro nda ga ka bay ka nda yer gando yer wo ba a ma koy jine, nda yer wo ba a ma hun hayo ka ra, limbi lambadi ka ra yer go, yer ma taasi ka naanay yer ciinidi, yer ma goy nda ga, yer ma caw i ra jaati ja jardin d'enfants, yer ma caw yer ciinidi ra. Nda jaw nord, i ma caw koyra ciini ra, nda yer koy sud ka ci Kayes, soninka ciini ka go di te ma caw a ra. Nongu kul ka na ciini do, ciini ka ciindi gandadi ra, yer ma waasu nda ga, yer ma goy nda ga. Ciini foo si koy cina ka har bambara ciini foo, mais yer ma jaw ganda ciini ka ciindi terroir foo ra kul, yer ma taasi ka goy nda ga, yer ma fooma nda ga. Nda woodi damndi, nda Yerkoy yadda, tubaabu ciini woo a si ka yer wane ciini foodi ka ci langue officielle. Yer wane ciini woo, inšalla, i hin ka faaba yer, i kaw yer ra dooru, nda Yerkoy yadda. Woo nga ci yer wane hõ hãadi ka koy nda baaliki caw mise fonda ra yer wane gandadi ra.